ہچ بھی جوڑ کرینہ، بندغ بھی جوڑ کرینہ، خراس بھی جوڑ کرینہ۔ موہنجو دڑو آن مہرگڑھ آن نمے ہمو کل گڑاک ملانو۔ ہراڑے ہراڑے براہوئی نا تہذیب ءِ، تیبہ جھالاوان سراوان ٹی او گڑاک ننے ملرہ۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نا ہرا وخت آ دا مشہور مسک مذہب کہ بت پرستی نا خلاف، لہذا موہنجو دڑو آن ہچو بت اس ملتنے۔ کس اس سوال دا پیدا مریکہ کہ ہرا بتاک ملانو، ہرا ماتا نا انتاک ملانو، مورتیک چنکا چنکا، او بنیادی وڑ دتکو۔ گڑاس بت ملانو، ہرا پد ئنا دور ٹی ہرا ہندوک بسرک، ہندا دمب آتا کھپی تا زی آ ارا تفیر، تو داسہ پیریڈ بنفکہ کہ بھئی، دا سال آن دا سال اسکا داڑے بت مسنے، داکا داڑے اسکا بت متنے، دہن مسنے، ہندا بالکل کہ ارے داسہ دا کلیئر مسنے۔ تو او مخلوق تیبہ جھالاوان نا 10 ہزار آن ہلیس تہ کہ 15 ہزار سال اسکا داسہ تہذیب ننے ملکک، اوٹی بت ئنا ہچو تصور اس افک۔ تو براہوئی نا اسلام تو ہرا تعلق ءِ بھاز متکن اسے۔ ارا وار براہوئی اسلام ءِ قبول کرینے۔ اسہ وار حضرت ابراہیم علیہ السلام نا دور ئسک، تو خبر تما نبی اس ودی مسنے، دا وفد انا ملاقات کرے او ایمان ایسک۔ اے وخت آ رواج ہندا اسک کہ ہرا مسلمان مسک اوتے پاریرہ نم تینا علاقہ ٹی ہنبو۔ ہندن اگر داڑے مولوی صاحب آک توسنو، افسوس دادے کہ ننا اسلام نا صحیح تاریخ ءِ لکھتنو۔ 10 سال ہندنو اسرک ہرا بیرہ مکہ ٹی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالکل مدانہ آرام اٹ گڑاس پاش گڑاس ڈھکوک کہ ارے تبلیغ کریرہ۔ گڑا ہرا وفد اوتون ملاقات کریکہ، اودے پاریرہ کہ داکان ہنبو، بس نم ہنبو تینا علاقہ ٹی تبلیغ کبو۔ انت اس کہ احکام پوسکنو بسر، نن نمے آ صحابی راہی کرون۔ ہندا وجہ ءِ کہ نم ہرورے خراسان ٹی، قلات ٹی یا سندھ ٹی گڑاس کہ ارے، ننے صحابیک نظر بریر، ہمو صحابیک ہرا پیغام آتے پوسکنا کلہو آتے ایسر یا تبلیغ کہ بسرہ۔ ایلو بھاز بندغ آتا دا خیال ءِ کہ سندھ ئنا زی آ انتکہ حملہ کتو؟ سندھ ئنا زی آ ہرا محمد بن قاسم حملہ کرے، او تو پدان کرے نا، ہراتم حضرت عمر فاروق ہرا وخت خراسان ءِ مونی انتے بتو؟ انتے مونی مالو آن براہوئی تا اسلامی کہ ارے حکومت اسک، لہذا اسلامی حکومت نا زی آ پین مسلمان اس قبضہ کننگ کپک۔ دا اسہ بھلو شاہدی سے کہ آخری خراسان ہرا ایران نا خراسان ءِ ہموڑے بس، اوڑے وائنڈ اپ مس۔ داسہ اینو نا دور ٹی نن براہوئیک تینا ہمو دود آتے بچفنگ کہ پریشان اونک، او دا دود آک بچفنگ انتکہ لازم ءِ؟ نمبر ون کہ ہر دود تو اوار اسہ آواز اسے، اسہ توار اسے، اسہ اکھر اسے، اسہ جملہ اسے، اسہ تول بش ئنا اسہ سسٹم اسے، ہراتے دود پارہ، رواج پارہ، ثقافت پارہ تہ۔ تو لہذا ایسکان نن تینا ثقافت ءِ بچفپنہ تو ننا دا لوز آک ختم مریرہ۔ ایلو دا ہر اسہ لوز ہمو بندغ نا مزاج ءِ بنفکہ۔ دا بزغر نا کاریم کو، دا شوان نا کاریم کو، دا واپاری نا کاریم کو، دا ہرا جتکی کریرہ دا اوفتا کاریم کو۔ ہمو ہرا معاشرہ اسک تول بش ہمونا کل دا لوز آک ءُ۔ داسہ معاشرہ بدل مننگ ٹی ءِ، پوریا ختم، شوان ختم، جنگ آک ختم، فصل آک ختم، ہرا سفر مالو ہچ آتا زی آ اسک، ہرا ہچ آتا کہ ارے مہار آن ہلیس تہ، کہ لانٹی آن ہلیس تہ، کہ پاکڑو آن ہلیس تہ، کہ ہزار آ پنک ئسر او کل ختم۔ تو کنا نن ایلم دا وختی نما ثقافت سخت خطرہ ٹی ءِ۔ دا فقیر نمے آن کل ٹی غریب ءِ۔ عمر نا لحاظ آ بھی پیر ءِ۔ دا ای کوشش ءِ دا خاطر آن کپرہ کہ کنتو وسائل بھازو یا کنتو پین انتو۔ صرف دا خاطر آن کیوہ کہ شعور ہرادے ارے، ہموڑا ذمہ داری تمک۔ دا اسلام نا رول ءِ، اللہ ڈاہی متیا، ڈاہن ڈکھ ڈسن۔ دا ڈکھ ئنا معنی افک کہ ہوغے۔ معنی مقصد دادے کہ ہمو دڑد اوٹی پیدا مریک، ہراتا اودے دا شعور ودی مسک۔ دا اینو ای نمے کلہو ایتیو کنا نن ایلم بروکا پروگرام آک ننا بننگ ٹی ءُ۔ خدارا کل اوار تمون دا قوم ئنا پدے بچفون تہ دا قوم بچو۔ آخہ تو اسہ ہندنو وخت اس برو کہ اسہ شاعر اس ہندی ٹی پارے کہ، اسہ ہندنو وخت اس برو کہ بیرہ ذکر مرو۔ تو ننا براہوئی نا بیرہ ذکر مرو۔ ماشاءاللہ کاریم بھاز مننگ ٹی ءِ۔ کافی ہندنو گروپ پوسکنو ودی مسنو، دنیا آن پیشن او کاریم کننگ ٹی ءُ۔ داسہ نن تینا سیشن نا ایلو بشخ ءِ شروع کینہ۔ او دا مووی نا خاطر آن، دا روشنی نا خاطر آن ای سنگت آتے تکلیف ضرور ایتوٹ، کنے معاف کرے۔ ہرادے بٹنگن او داڑے برو، ارا ہیت کرو، او تینا خیالات اظہار کرو۔ موضوع ای نما مونا تخیوہ۔ کل آن مستی دعوت کلام ایتوٹ پروفیسر منٹھار صاحب ءِ، انتئے کہ ماشاءاللہ منٹھار صاحب ورنا ارے، مچہ سلنگ ہم کرو۔ تو پنچ پنچ منٹ سنگت آک تاکہ ارغ بھی تیار ءِ، ما انتظار کیرہ۔ پروفیسر منٹھار صاحب۔